นั่นฟังประวัติดอยสุเทพก็ม่วนแต๊ ม่วนว่าเปิ้นอู้ นั่นกะ เปิ้น แม่เกิดปี๋นั้นละ เปิ้นเอาตี้ครูบาศรีวิชัยเปิ้นแป๋งหนตางขึ้นดอยน่ะ นั่นกะ เจ้า เปิ้นมาเล่ากั๋น อัน พ.ศ. 2477 แล้วแม่เกิดอะ โอ้ 77 เจ้า เออ 77 ม่วนแต๊ว่าฟังจ๋นจบ นั่นกะ เจ้า เนาะ ขอบคุณเน่อแม่อุ๊ยหลวงเน่อ เจ้า บุญรักษา อยู่ดีมีสุข เจริญปอน เจ้า ขอบพระคุณเจ้า ท่านพระครู โทรมาจากไหน แม่คำนวณเจ้า บ้าน แม่คำนวณ ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเจ้า แม่คำนวณ แจ้ซ้อน เมืองปาน ฟังชัดเจนเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า แดนดินถิ่นล้านนา โอ้ เจ้า แดนดินถิ่นล้านนา โฮงวัว น้ำบ่อหลวง ดังไปแผวเมืองปาน เจ้า ดัง โอ้ ชัดเจนดี เป๋นบุญ เจ้า เป๋นกุศลเน่อ เจ้า เป๋น เจ้า ว่าเป๋นบุญเป๋นกุศล รักษา แต๊ อยู่ดี เจ้า มีสุข เจริญปอน ไหว้สาครับ ท่านพระครู โอ้ มีป้อหนานประเสริฐ นาน้อยนาแดง จากเมืองน่านครับ ติดต๋ามฟังอยู่ตลอดครับ วันจันทร์วันนั้นดักแซบเน่อ วันนั้นพวกไปหาชัดเลยว่าครับ เออ เมืองน่านบ่ได้ยินเลยอะ ดักแซบ เออ วันนี้ได้ยินแล้วเนาะ ครับ โอ้ โอ้ วันนี้มาแก้ตั๋ว วันนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมมาหื้อแก้ตั๋ววะ ครับ ครับ เออ ครับ โอ้ มาวันพุธ ได้ยิน มัน นะ วันพุธมาใหม่เน่ออยู่อะ ครับ ครับ ชัดดีเน่อ วันนี้ เออ ครับ ขอบคุณเน่อ ครับ ท่านพระครูครับ ขอบคุณ ขอบคุณตี้ได้ยิน ครับ ได้ฟังเหมือนกั๋น กำลังใจให้แก่พระครูนะครับ ขอบคุณ เออ มีสุขเน่อ เออ เช่นเดียวกั๋นเน่อ ป้อหนานเน่อ ขอบคุณครับ ฝากดีๆ เช่นเดียวกั๋น เช่นเดียวกั๋น ขอขอบคุณป้อหนานประเสริฐเน่อ ครับ สาธุครับ เจริญปอน เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่น้อยกัดนัดเจ้า โอ้ แม่น้อย ฟังชัดเจนดีเนาะ เจ้า ฟัง 103.50 เจ้า 103 ตี้ไหน 103 นี่นะ เอาของโฮงวัวเจ้า โอ้ โฮงวัว แม่นน่ะ โฮงวัวน้ำบ่อหลวง แม่น้อย เจ้า แม่น้อย แม่น้อยกัดนัดเนาะ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ บุญรักษา อยู่ดีมีสุข แม่น้อยกัดนัดเจ้า เออ ตี้ได้ฟังกั๋นอย่างทั่วบ้าน ทั่วไป ตี้เป๋นมีสถานีวิทยุเปิ้นรับอยู่ ก็ขอเป๋นบุญเป๋นกุศลแก่สถานีวิทยุ เป๋นสิริมงคลแก่ศรัทธาสาธุชนผู้เปิดเครื่องรับฟัง แก่สถานีวิทยุทุกตี้ทุกแห่ง เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โทรมาจากไหน ผมมาจากบ้านห้วยเปียง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน ครับ ทุ่งหัวช้าง ผม ทุ่งหัวช้างก็ฟังชัดเจนดีเนาะ ครับ ฟังชัดเจนดี วันจันทร์ตี้แล้วนี่ขาดหาย เน็ตบ่ดี เน็ตบ่ดี ได้ยินเกิ่งเดียว เออ เปิ้นมาหื้อแก้ตั๋ววันนี้ มาเทศน์วันนี้ ฟังกู้ตนกู้องค์ โอ้ นะครับ ฟังเป๋นประจ๋ำเนาะ ครับผม พี่น้องปกาเกอะญอ บ้านห้วยเปียง โอ้ ดีละ ดีละเน่อ ฟังเข้าใจ๋ดีเนาะ ครับ ครับผม โอ้ ขอบคุณ บุญรักษา ครับ ไหว้สา ครับ เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่ฟังอยู่เน่อ นี่ใผก่อ แม่สมฤทธิ์เจ้า แม่สมฤทธิ์ ลำปางกะ จังหวัดน่านเจ้า โอ้ จังหวัดน่าน แม่สมฤทธิ์ จังหวัดน่าน เจ้า ตี้จังหวัดน่านฟังชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า โอ้ บุญรักษา อยู่ดีมีสุขเน่อ แม่สมฤทธิ์เน่อ เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน แม่สมฤทธิ์ ได้ โอ้ เป๋นวันนี้จังหวัดน่านก็ได้ฟังชัดเจน เวียงป่าเป้าก็ฟังชัดเจน ตังละปูนบ้านโฮ่งก็ฟังชัดเจน สถานีวิทยุ ห้วยตองสักก็ปกติ ก็ขอขอบคุณอนุโมทนา ต่อจากสถานีทุกตี้ทุกแห่ง ตลอดเถิงศรัทธาสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน ตี้เปิดเครื่องรับฟัง ตี้โทรมาแจ้งผลการรับฟัง เจริญปอน ครับ นมัสการท่านพระคุณเจ้าครับ โทรมาจากไหน ผมมาจากลำปางครับ ป้อบุญยืนครับ ป้อบุญยืน อยู่บ้านหยังลำปางน่ะ ป้อ บ้านฝายน้อยครับ บ้านฝายน้อย ตำบลพิชัยครับ ตำบลพิชัย อำเภอเมืองเนาะ ครับ ฟัง ชัดเจนดี เออ ตี้วัดเนี่ยก็ สถานีอยู่ไหนก็ ไอ้สถานีลำปางครับ อ๋อ สถานีวัดบุญญาวาสลำปาง สถานีอยู่ตี้วัดบุญญาวาส ขอบคุณเน้อ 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 ป้อลุงเน้อ ครับ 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 บุญรักษา ครับ อยู่ดีมีสุข ครับ เป็นรายการฟังธรรมะทุกวัน นึกว่าจะเอามาแล้วเนี่ย โอ้ ดีละ เป็น มาถามบอกกันฟังละ เป็นอาหารจิตอาหารใจ ครับ ทำหื้อมี ครับ อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีสุขเน้อ ครับ ครับ บุญรักษา ครับ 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 ขอบคุณ ขอ เจริญปอน เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้าค่ะอาจ๋ารย์ โทรมาจากไหน ลำปางเจ้า โทรมาจากลำปาง นี่จื้อหยังก็ เจ้า แม่บัวเนาะ บัว อ๋อ โทรมาจากลำปาง ฟังชัดเจนเนาะ ตี้ลำปางเนาะ ฟังชัดเจน บุญรักษา อยู่ดีมีสุขเน้อ วันนี้ได้ฟังดี เออ วันนี้ได้ฟังชัดเจนสมบูรณ์ดี ขอบคุณ อนุโมทนา บุญรักษา อยู่ดีมีสุข เออ เจริญปอน เจริญปอน อาตมาได้ใจ๊เวลามาช่วงนี้ ก็ขอนำรายการมรดกธรรมกำเมืองช่วงแรกจากไปก่อนเนอะ ก้อยปิ๊กมาในช่วง 6 โมงป๋าย เถิง 7 โมงแหมครั้งนึ่ง ในเรื่อง เจ้าบุญหลวง ขออนุโมทนาสาธุชนทุกท่านตี้เปิดเครื่องรับฟัง ตลอดเถิงสถานีวิทยุทุกตี้ทุกแห่ง ขอเป๋นบุญเป๋นกุศล ได้ปกป้องคุ้มครองรักษา หื้อได้อยู่ร่มเย็นเป๋นสุขในพระบวรพุทธศาสนา ขอจงมีอายุวรรณะสุขะพละเหมือนกั๋นกู้ผู้กู้คน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง